الله، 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 الله. الله، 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 الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуй Аллагьу Таалади кьабулрай чна ийизвай кпӀар, тӀаатар, ийизвай ибадатар, ийизвай дуьаяр. Аллагьза багъишрай чна ийизвай гунагьар, жидебар, стхариз, вахариз, вири муъмин стхариз, вири муъмин вахариз, я Рабби Аллагь. КапӀзавайбур кпӀунал мягькемар хьурай, капӀ тийизвайбурни Аллагьза вичи кьисметрай. Гьуьрметлу мусурманар, чаз виридаз хъсан чизва, гьар са мусурманза, гьар са Аллагь сад я, Мугьаммад пайгъамбар гьахъ я лугьузвай касза, Аллагьдихъ инанмиш инсанза йикъа вад сефер капӀ авуна кӀанзава чаз. Амма ибадатар, амма ислам динза даяхар, эгер алакьуниз килигзаватӀа инсанза, месела, гьаждал физва, алакьун аваз хьайитӀа, сив хуьзва, сагъламвал аваз хьайитӀа, закат гузва, девлет аваз хьайитӀа, а кпӀуникай рахайтӀа чун, капӀ вирида авуна кӀанзава. Девлетлудани авуна кӀанзава, кесибдани авуна кӀанзава. Сагълам кас хьуй, азарлу хьуй, пачагь хьуй, лукӀ хьуй, фикьтин къайдада аваз хьайитӀани инсан, вич вичин акьулза гамай кьадар вахтунда, ада вичив жезвайвал капӀ авуна кӀанзава. КапӀ тавун, има еке гунагьрикай са гунагь я. Ктабра кхьенва хьи, капӀ тийизвай мягьледиз лугьузва Аллагьза йикъа кьван цӀуд балагь гуз лугьузва. КапӀ тийизвай кас авай мягьледиз. Илимдин жибуру фикирин балагьар лагьайла, ибур залзалагарни, я тахьайтӀа еке тӀурфанар, къвалар, чилер зурзунар, гьелбетда, гьабурни балагьар я. Ва гьахьтин балагьар ава чна фикир тагузвай. Месела, гьиза чаз чавай кьатӀуз жезвай хьтин балагьар, ибур этизвай несил, жезвай жегьилар, месела, фикӀад тапарар акъатзаватӀа, фикӀад чӀехи-гъвечӀи чизмаштӀа, фикӀад чи арада берекатар амаштӀа, фикӀад фикьтин балагьар жи кьилел этизва, чаз виридаз хъсан чизва, гьакӀ хьайила, аквазвай балагьрилай таквазвай балагьарни пара я. КапӀ тийизвай инсанриз чна гьар сад лагьана кӀанзава, капӀ тавун гунагь тирчӀал гъавурда туна кӀанзава инсанар. Къуръанза жегьеннемэгьлийривай хабар кьаз лугьузва, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Къуръанза аятар ава: ما سلككم في سقر؟ Чун фикӀ хьана Аллагьза и жегьеннемдиз ягьанваз лугьузва. Яни вуч себеб хьана чун и жегьеннемдиз Аллагьза ягьанваз лугьузва? Вуч себеб хьана чаз и азабар гузва? قالوا, абуру жаваб гузва: لم نك من المصلين. Чун лугьузва капӀзавайбур тушир лугьузва. Жегьеннемэгьлийривай хабар кьурна, куьн вуч себеб хьана жегьеннемза ватнаваз лагьайла, абуру жаваб гузва: чун капӀзавайбурукай тушир, чна кпӀарзаваз тушир лугьузва. ولم نك نطعم المسكين. Ва лугьузва чна кесибриз чпин закат гузваз тушир. Яни закат гузвай касар, закат гун тийизвай чӀавуз, гьабурни гьам себеб хьана жегьеннемза ватзава. وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين. Ва лугьузва чна чин тийизвай гафар лугьузвалзини чна, гьисятда хире авайбуруз яб гайила, капӀ тийизвай инсанриз, са кӀусни фикир тавуна, са кӀусни веревирд тавуна лугьузвай гафар ава гьабуру. وكنا نكذب بيوم الدين, ва чна лугьузва жегьеннемэгьлийривай хабар кьурла, чун жегьеннемдиз ягьанваз лагьайла, абуру лугьузва хьи, чна тапарар яз гьисаб кьазва лугьузва эхир къиямат югъ. Гьисятда чи хире авайвал, яни аниз фена хтанвай фим ава лугьузва. Анар нез акунваз лугьузва, абур гьакӀан махар лугьузва. Яни чин тийизвай гафар лугьун ва эхир къиямат югъ тапарар яз гьисаб кьун, ва гьакӀни кесибриз закат тагун, капӀ тавун, има жегьеннемэгьлийривай хабар кьурла, гьабурун аламатар я, гьабуру лугьузвай гафар я. Има чаз Къуръанза Аллагьза вичи баян ганва, фикьтин инсанар жезва жегьеннемдиз. Ва гьакӀадни мадни Къуръанза аят я. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Вайл хьурай лугьузва капӀзавай инсанриз, фикьтин капӀзавай инсанриз? الذين هم عن صلاتهم ساهون, капӀ рикӀелай алуднавай инсанар. Вайл вуч лагьай гаф я? Вайл лугьузва хьи, има жегьеннемзавай са фур я лугьузва, гьахьтин фур я лугьузва жегьеннемзавай, вичи Аллагьзавай тӀалабзава гьама гьа фур вичикай яргъазун патахъ. Яни гьахьтин азабар авай фур я лугьузва гьанар, зурба, гьанар хьурай лугьузва ихьтин инсанриз, чпин капӀ рикӀелай алуднавай. Чпин капӀ рикӀелай алуднавай, алимри тафсир гузва гьа аятдиз, лугьузва хьи, абуру лугьузва чпин капӀ вахт-вахтунда тийизвай, рикӀелай алуднавай инсанар лугьузва. Гьеле чна эгер хабар кьуртӀа алимзавай, капӀ кӀан хьайила ийиз, кӀан хьайила тийизвай инсан хъсан я, я тахьайтӀа капӀ вообще тийизвай инсан хъсан я. Ада чаз жаваб гузва хьи, капӀ гьа ийизвай, кӀан хьайила гьа ийизвай, кӀан хьайила тийизвай инсан гьам хъсан я. ТӀа лагьайтӀа ада уьмуьр сарахъ хьайитӀани, я тахьайтӀа йикъа кьверахъ хьайитӀани, я тахьайтӀа тӀимил хьайитӀани капӀ гьа ийизвани. Гьа инсанза дережа менява, чем вообще тийизвайдалай. Эгер Аллагьза гьа инсанзаз азабар гузватӀа, а тийизвай инсанзаз вучир азабар гуй? ГьакӀ хьайила, капӀ тавун има гунагьрикай са гунагь тирчӀал, мад чаз има Къуръанза аят шагьидвалзава. Уьлуькьвай умматра, Муса пайгъамбарзан девирза, Бану Исраилза хьанвай вакъиа имам Гъазализа вичин ктабза гъизва, чаз чна вирида фикир це и кӀвалахзаз. Атана лугьузва Муса пайгъамбарзан патав, عليه السلام, са дишегьли. Лугьузва хьи, я Набий Аллагь, эй Аллагьзан пайгъамбар, завай лугьузва еке чӀехи гунагь хьана лугьузва. Ва лугьузва Аллагьзаз туба ийиз лугьузва. Вуна дуьа ая, Аллагьза зи гунагь заз багъиш хъувун патал. Муса пайгъамбарза, عليه السلام, идавай хабар кьазва. Вуна вуч гунагь авуна лугьузва, гьахьтин еке гунагь. Вун зи патав атана завай тӀалабзава Аллагьзавай багъишламиш тӀалабун патал, ви патав. И дишегьлиз лугьузва хьи, я Аллагьзан пайгъамбар лугьузва, завай лугьузва зина авун хьана лугьузва. Ва лугьузва гьа зиназлай лугьузва аял хьана. Ва гьа аял лугьузва за кьена лугьузва. Ида гьа авунвай гунагьза, идалай гьа жуьрез гунагьза акурла, Муса пайгъамбарза лугьузва хьи, вач лугьузва зи паталай алатай лугьузва. Алатай лугьузва зи паталай, зи патавай алатай лугьузва, талгьат лугьузва, мумкин лугьузва Аллагьза ва жегьеннемза цӀай хьана, вун кана, ви патав зун акатин лугьузва. И дишегьли ишез-ишез хъфена лугьузва, рикӀни ханваз. Жабраил малаик атана лугьузва и патав Муса пайгъамбарзан, عليه السلام, лагьана лугьузва, вуна ам ахкъудда авун, бес ам туба авун вучни, я Муса, лагьана лугьузва. Ваз чизвани лугьузва гьадалайни пис инсан вуж ятӀа. Ваз чизвани лугьузва гьа дишегьлизни, зина авуни, зиназлай аял хьана, гьа аял кьенвай, гьа гунагьзалайни пис гунагь инсан, пис гунагьнавай инсан фима чизвани лугьузва. Муса пайгъамбарза лугьузва, ваъ лугьузва, лагь фима ятӀа. Жабраил малаикза лугьузва хьи, من ترك الصلاة عامدا متعمدا. Ни лугьузва капӀ тунватӀа лугьуз чиз-чиз, гьама Аллагьзаз гьа авуна кӀанзавай чӀал, гьам чиз-чиз гьа авуна кӀанзавай чӀал, ни лугьузва капӀ тунватӀа, гьамай лугьузва гьадалайни еке гунагьнавай инсан. Гьелбетда, чаз икӀ ава хьи, йикъа авай сефер капӀ авун има са кьезил кӀвалах хьтин, им са шей тушир хьтин. Амма Аллагьзан эмир я. Чун халкьнава, чаз нефес ганва, чаз чан ганва Аллагьзаз, чна йикъа авай сефер, виридалайни багьа тушир хьи инсанза, гьам чилел эцигна кӀанзава Аллагьзаз сужда авуназ. Им лагьай гаф я хьи, чна чи Халикь кваз кьазва. Эгер инсанза гьа йикъа авай сефер капӀ тийиз хьайитӀа, ада Аллагьзан гаф кваз кьун тийизвайди я. Ва гьакӀадни чи умматза, Мугьаммад пайгъамбарзан, عليه السلام, умматза хьанвай са вакъиа. Са стхаза вичин вах кучукзавай чӀавуз, лягьд твазвай чӀавуз, идан бабушник аватзава, кошелёк аватзава идан, пул авай. Вичиз чир жезвач, им кӀвализ хтайла ахпа чир жез. Пул авай кошелёк аватнавай чӀавуз. Ида хъфена, пара пул аваз хьанвайди я, хъфена ида гьа сур агъуьн хъувуна, лягьд ахъайна, идаз анахъ цӀай акваз. ЦӀай акурла идаз кичӀе хьана, кӀвализ хтиз ишез-ишез. Ишез-ишез кӀвализ хтана, ида дидезивай хабар кьаз. Я диде, лугьузва, зи ваха вучтин гунагь ийизвайди я, лугьузва. Вуна заз лагь, жаваб це. Дидез лугьузва хьи, вуч хьанва балбан, икьтин гьалза ваз хтанва, ваз вуч акунатӀа лагь, лугьузва. Ида ихтилатзава, бес, лугьузва, за икьтин-икьтин кӀвалах кьилел атана, за адан лягьд ахъайрла, заз анахъ цӀай акуна. ЦӀайини зи вах незвай, лугьуз, гьакӀ. Ахпа дидени ишени гьидахъ галаз санал, ахпа лагьана хьи, كانت أختك تتهاون بالصلاة وتؤخرها عن وقتها. Ви ваха, лугьузва, кпӀунин капӀ, лугьуз, дуьздаказ гьа ийизвачир, лугьуз. Амма, лугьуз, кӀан хьайила гежиз ийизвай, лугьуз, кӀан хьайила гьа ийизвай, лугьуз, кӀан хьайила тийизвай, лугьуз. Яни дуьздаказ Аллагьзан эмир кьилиз акъудзавачир, лугьуз. Килигай, гьуьрметлу стхаяр, инсанди вахт-вахтунда капӀ ийизвач лугьуз, Аллагьза адаз гьахьтин жазаяр гана. Гьелбетда, ам виридаз аквазвач. Адаз гьахьтин жазаяр, и дуьньяда адаз гьахьтин жазаяр гуз виридаз аквазвач. Аллагьза амма тек-туьк инсанриз къалурзава, чаз гьадакай тарс хьун патал. Сад лагьайди, капӀ ийизвай инсанар виридалайни еке буржи капӀ жи. ЛагьайтӀа, Аллагьза сад лагьай кьулухъ зи, кьвед лагьай столб, кьвед лагьай даях динза им йикъа авай сефер капӀ авун. Гьама вахт-вахтунза гьа ийиз хьайитӀа, Аллагьза вичи хиве кьазва хьи, ни, лугьузва, йикъа авай сефер капӀ вахт-вахтунза дуьздаказ, камалдаказ гьа ийиз хьайитӀа, за ама женнетзиз кьузвайди я, Аллагьза вичи хиве кьазва. Ни, лугьузва, гьа капӀ дуьздаказ тийиз хьайитӀа, вахт-вахтунза тийиз хьайитӀа, я тахьайтӀа камалдаказ тийиз хьайитӀа, я тахьайтӀа нукьсанар кваз ийиз хьайитӀа, кӀан хьайитӀа, лугьуз, ам за жегьеннемзиз гьа ийиз лугьузва, кӀан хьайитӀа женнетзиз кьузвай. ГьакӀ хьайила, Аллагьди мукьвал чна гьа ийизвай капӀар вахт-вахтунза гьа авуна кӀанзава, ва Пайгъамбарзан гьадисда лугьузвайвал, عليه الصلاة والسلام, сад лагьай суал эхир къиямат йикъан хабар кьазва, сад лагьай суал мусурманзиз гузвай, има капӀуникай я лугьузва. Эгер, лугьузва, капӀ дуьздаказ гьа ийиз хьайитӀа, капӀунин суал регьятдаказ алатайтӀа лугьузва, амма гьисаб-суал регьятдаказ алатзавайди я. Эгер, лугьузва, капӀунин гьисаб-суал, лугьузва, четин алатайтӀа, лагьай гаф хьи, вахт-вахтунза тавунватӀа, я тахьайтӀа нукьсанар кваз авунватӀа, ан кьулухъ къвезвай гьисаб-суал, лугьузва, четин алатзава. Къуй Аллагьза чаз капӀ вичин вахтунза гьа ийиз, капӀунин гьакъ дуьздаказ гахкузвай мумкинвал гурай, куьмекни гурай, ва эхир къиямат йикъаз Аллагьза чун бахтлу инсанрин жергейра тӀварарикай. КапӀ тийизвайбурузни Аллагьза вичи дин ширинар гьа авуна, капӀуникай гъайи жуьре. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.